Ингир ашхы болсун, багъалы эгечлерим, къарнашларым. Бюгюн башил айны 19-чу кюнюдю. Кёп болмай къонакъдан келгенме. Нек баргъанма къонакъгъа, айтайым. Тюнене гыргыр бла, гыргыр телефонду. Гыргыр бла билдиреди, келиним гыргырны къагъып: «Байдымат, Борисге биринчи туудукъ туугъанды», — дейди. Бир беш, алты, жети къызчыкълары барды. А тукъумну жюрютюрюк, тукъумну атын айтдырлыкъ биринчи туудукъчукъ туугъанды. Бир эки-юч кюн болады. Ой, къалай иги болду, дейме да. Сора барып, къол тутармы эк, дейди, бусагъатлада. Да барайыкъ, дейме да. Бир кесек аурукъсунуп турсам да, кес кесими къобарып баргъанма Черкес шахаргъа. Билал афенди, Билал къарнашымы да, Тебуланы, аны юй бийчесин да алып, Знаменкагъа барабыз. Алайда Борисни юйюнде табып, юйюнде кёрейим, ишлеген адамлалла да, юйде болмай къалгъа да боллукъ эди. Юй бийчеси да юйде, къолларын тутабыз, алгъышлайбыз, сыйланабыз. Мени дерсиме неди? Ол да адетди да, къол тутхан. Адамгъа бир уллу сейирлик болса, къол тутуу, къол тута баралла. А мен а дагъыда, андан сора да сюйюмчю деген сёз не затды айтдым да, сюйюмчю хапар эшитсенг, ол сюйюмчюге къалай болса да бир саугъачыкъ этерге керекди. Къууанчынгы билдирип, разы болуп ол къууанчха, 1 кило кампет аллыкъ эсенг да, бир коробка, къайдам, бир дух шыша аллыкъ эсенг да, мен а, былай бир жумшакъ жабыула барла, велюрму дейле. Келиниме аллай сюйюмчюсю ючюн, сюйюмчю айтхан ючюн аллай саугъа этдим. Мен кесими адетими, эртеден келген къарачайымы адетин толтурдум. Анам да бек къаты эди быллай ишлеге. Сюйюмчю деген сёзню, жукъ эшитсе, жукъ бермей къоймай эди адамлагъа, бизге огъунакъ. Ол себепли, алтынларым, жаш эгечлерим, къарнашларым, сюйюмчю хапарла эшитиучю болугъуз. Сизни тапхан ата-анала да, къарт анала, атала да сюйюмчю хапарла эшитир насып берсин барыбызгъа да. Юйдегизден къууанып жашагъыз. Сюйюмчю — благая весть. Аны ючюн бир затчыкъ берирге керекди. Ол мени экинчи дерсимди. Унутмагъыз аны. Биринчи дерсим не зат эди? Эсигизге тюшюрюгюз. Бу экинчи дерсимди.